Nyoe aneuk Abu na. Beuet meunyoe nyang ka beutôi droeneuh beuet. Donya bah coe ikom tu. Nyang keumalon aneuk-aneuk teungku hana jak beuet lé. Hana payah beuet, itreun ileumèe kan. Putra itreun. Nyang kana tadeungoe-deungoe nyoe hana payah beuet nyan, itreun. Bungong, putra itreun. Ilôn hai ureueng pike itreun. Itreun ata uci. Hai, payah tatran, hai. Kecuali acara dia hana payah tatran itu bingit. Leumah payah tabeuet. Payah peugah itreun, itreun, putra itreun, bungong na. Keh, pedih. Atra na lagèe nyan aneuk-aneuk teungku kan? Hana beuet lé kan? Sebab dari nèk-nèk ka teungku ya. Buku panji na ilah bak kubu. Sebab kan cucot teungku cik di langèt, teungku cik di ujeuen. Cot teungku cik geulanteue. Beuet. Beuet teungku. Bèk neujak peuligak hana payah beuet trép-trép keu nyan. Putra tabeuet tauhid, fikah dah, tasawuf. Lhèe macam tabeuet. Ai kamoe, kamoe beuet mam beda ngon droeneuh. Droeneuh mantong bak kulét, kamoe ka trok bak asoe keudéh. Kamoe ka bagian hakikat. Putra ka kaprak. Syariat gohlom ka trok ka peugah hakikat. Awak droeneuh awak beuet bak kulét, kamoe ka trok bak asoe, asoe peue? Peue asoe? Asoe bruek. Hana turi bruek, hana turi asoe. Padahai bruek ka kab ka peugah asoe. Kana lagèe nyoe lagèe nyan? Hana turi asoe, hana turi bruek. Nyang ikab lé jih kamoe bruek, tapéh baru ikab, pike asoe. Kai peugah tauhid kamoe tauhid kelas tinggi. Na manyang, na pucuk, na pucuk trieng. Soe nyang ka manyang that tauhid di Aceh? Nyang geugelar At-Tauhidi, ureueng malém tauhid lé Abuya Muda Wali Abu Tumin. Abu Samalanga Al-Mantiki. Abu Tanoh Mirah Al-Usuli. Ka kamoe tauhid kelas tinggi. Sembahyang hana wajéb lé, ka nyang sapeue hana wajéb. Putra ka nyan. Dan nyan kan tasawuf. Tunggu. Tanyong babon tu. Kan tasawuf kelas tinggi nyan kan. Ureueng nyang geupeugah ka nyang ka trok bak saboh-saboh makam teutinggi. Sehingga ka nyang ka gugur. Peureulèe bak ka nyang hana wajéb lé sembahyang, hana wajéb lé